Conversación. Di ñähwi ar hñäñho. ¿Por qué no nos presentamos? ¿Yogo hinga ñähwi? ¿Yogo'ä hinga ñähwi? Ko xingu ar johya, di johyaga, ote. Ma thuhu dar Andre. ¿Ne temu arhui? ¿Ne tangi ir thuhu? ¿Tema ir thuhu ge? Nuga ma thuhu dar Margarita. Xi di johya. Xi nzatho ir thuhu. Xi na nzatho ir thuhu. Nu'i gar ra hogu̱ mu̱i. Nu'i gar na hogu̱ jä'i. Nuna ge na ma mpädi 'ño̱ho̱. Nu'ä ar thuhu ar Gorio. Nu'ä ar thuhu ar Gorio. Hä, di pädi. Mankoni. Nu ge'ä nar ne xi di nfädi. Nu ge'ä nar ne xi di nfädi. Ne nuwa 'bu̱kwa ma mpädi ar 'be̱hñä. ¿Gi pädi? Hinä, xiñu. Hindi pädi, xi na nzatho ar nxutsi.